तो नमस्कार दोस्तों, हमारे फेकू न्यूज़ में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो आज हम आए हैं सहदेव के घर, जो कि ये सिंगर है। तो आज हम आपको इनसे और इनके घर वालों से मिलवाने वाले हैं। तो आज हम इनके ही गांव आए हैं, तो फटाफट से चलते हैं और मिलते हैं सहदेव से। तो मैं हूँ रिपोर्टर लापर चेटिया, कैमरामैन कुलदीप के साथ फेकू न्यूज़ MP। चलो भाई साहब। पर दोस्तों, सहदेव से मिलने से पहले मैं आपको एक बात बता दूं कि सहदेव घर पे नहीं है। अभी अभी हम उनके घर पे गए थे, तो उनके घर वालों ने हमें बताया कि सहदेव तो बादशाह के साथ न्यू गाना शूट कर रहे हैं। टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है दोस्तों, क्योंकि उनके छोटे भाई, जो कि बिल्कुल सहदेव की तरह दिखते हैं, फिलहाल हम आपको उनसे मिलवाने वाले हैं। तो फटाफट से चलते हैं हम सहदेव के छोटे भाई के पास और आपको मिलाते हैं। तो चलते हैं दोस्तों। अरे गए, अरे गए। भाई, भाई। अरे, पहले कैमरा बंद कर, एक फोटो खींच मेरा। तो नमस्कार दर्शकों, देख सकते हो आप, ये हमारे सहदेव के छोटे भाई है, जो कि बिल्कुल का टीवी में आऊंगा भाई। एक सेकंड यार, रुको, रुको तो सही। तो नमस्कार दर्शकों, देख सकते हो आप, हमारे सहदेव के छोटे भाई, जो कि बिल्कुल सहदेव की तरह। ओ भाई साहब, ओ, ओ। टीवी में आऊंगा कईं? हाँ, हाँ, एक मिनट रुको यार। तो ये हमारे सहदेव के छोटे भाई, जो कि बिल्कुल सहदेव की तरह। अबे भाई साहब यार, मान तो लो यार। टीवी में आऊंगा कईं मु ई? एक सेकंड। अरे, तो मु भी तो आऊंगा। अरे, अरे रुको यार। तो ये हमारे सहदेव के छोटे भाई, जो कि बिल्कुल सहदेव की तरह ही दिखते हैं। ओ भाई साहब, भाई साहब यार, हटो तो सही यार। क्या है यार, क्या लगा रखा है? तो हेलो भाई साहब, तो नमस्कार दर्शकों, ये हमारे सहदेव के छोटे भाई, जो कि बिल्कुल सहदेव, ओए! मान यार भाई, क्या पागल वागल है क्या तू? तो नमस्कार दर्शकों, ये हमारे सहदेव के छोटे भाई, जो कि बिल्कुल सहदेव, ओए, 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 भाग, भाग, इधर आ, इधर ला, इधर ला। तो नमस्कार दर्शकों, ये हमारे सहदेव के छोटे भाई, जो कि बिल्कुल सहदेव की तरह ही दिखते हैं। ओ भाई यार, कितने पैसे लेगा यार तू मानने के? कौन है तू? चल जाओ भाई, चल जाओ। मारो भीड़ू है यो। क्या भाई हट, बेटा? हट। मारो भीड़ू है यो। मेरे मेरे दो ही है ना। अरे रमांगा अपना, जण क्या दे आयो। हूँ कह रहा, मने टीवी में ले, नहीं ले रहो ना। जा यार, जण क्या दे आयो, मने टीवी में नहीं ले रहा है नी, इने जी नहीं ले रहो। अरे क्या आदमी है यार तू यार। मने भी ले, मु ई आऊंगा टीवी में, मु ई ना क्या आऊंगा, देख। अरे तो पहले इसको आने देगा? हाँ, हाँ, मैं दो ई हंडे आवांगा। मारो भाई, ये भीड़ू है मारो। चाल रे, आपणा रमांगा। चलो भाई। तो नमस्कार दर्शकों, आप देख सकते हो सहदेव के छोटे भाई, जो कि बिल्कुल सहदेव की तरह ही दिखते हैं। क्या लगा रखा है यार, क्या? हम इतनी दूर से क्या करवाने आए? क्या लगा रखा? ले, इसकी कर पहले वीडियो, इसकी कर, इसकी कर वीडियो। मन लो, मन टीवी मत डालो। पागल ने वीडियो कर रखी, इधर लग, इधर। पकड़ ना भाई, पकड़। इसकी कर वीडियो, इसकी कर गांड की। पागल समझ रखा है यार, पागल। ना। मैं आ जाऊंगा टीवी में? बिल्कुल, बिल्कुल। आ जाऊंगा टीवी बिल्कुल आ जाओ। अबे ले लीजे मने, है ने? मगड़ मार रू मन। तो नमस्कार दर्शकों, जैसा कि आप सहदेव को तो जानते ही हैं। ए, बोकड़ा मर गया है। अरे यार, मान जा यार भाई। टेटा जाएगा मारा। कतरी देर लागेगा और? वीडियो चल रही है यार, मान तो जा। तो नमस्कार दर्शकों, जैसा कि आप देख सकते हो, हम सहदेव के छोटे भाई के साथ में हैं, जो कि बिल्कुल ही सहदेव की तरह ही दिखते हैं। अरे सोयाबीन खा रहे यार, बोकड़िया। अरे यार भाई, मान जा यार। तो नमस्कार दर्शकों, हम जैसा कि सहदेव के छोटे भाई के साथ में हैं, जो कि बिल्कुल सहदेव की तरह ही दिखते हैं। अरे यार, चाल सोरा, तू, टेटा जाए रे, चल, उठ, कैसा लागे रे? चल निकल, जाए टेटा हमारे। सोयाबीन और सोयाबीन खाइया नाम ने। वाकई में गांव के हो तुम यार। गांव मारा में थारे के गांड चुमटी भरी तू। क्या, क्या चुमटी, क्या? कदी रो मातो खा गया, सहदेव, सहदेव, सहदेव करे जाए रो। तो आपको कुछ जानकारी है इसके बारे में? कैसी जानकारी? तो आप टीवी पे आना चाहते हो? हाँ। तो नमस्कार दर्शकों, हम सहदेव के छोटे भाई के एक फ्रेंड से मिलवाने वाले हैं, जो कि साथ में ही बकरी चरा रहे थे। अरे रुक तो जाओ यार, मुझे कुछ बोलने तो दो। जो कि साथ में ही बकरी चरा रहे थे दोनों फ्रेंड, तो हम आज उससे आपकी रूबरू करवाने वाले हैं। तो भाई साहब, आप कब से जानते हो सहदेव के भाई को? वो तो मारा हामे चड्डी पहनता, नानुक था कुछ। हैं? हाँ। तो आपको और क्या, मतलब किस तरह का जैसे व्यवहार इनके घर वालों का, कैसे क्या? नहीं, बढ़िया। आदत ही सब बढ़िया वी सा। बढ़िया है? सब बढ़िया, वी तो एक नंबर आदमी। तो कारोबार क्या है इनका? कारोबार ये टेटा सराणो। टेटा मतलब? बोकड़ा। ऊ काई बार गयो बोकड़ा हमारो। अच्छा, बोकड़ा। अच्छा, गोट, गोट। बकरा, बकरा। हाँ। चार पग वाला। हाँ, हाँ, वही गोट, गोट। हाँ, वाह, वो बोकरा, बकरा। तो क्या करते हैं मतलब इनको? चराना। चराना। हाँ। अच्छा, तो मतलब आप जैसे फ्रेंड ही हो? हाँ। क्लोज फ्रेंड? यो काई? मतलब दोस्त तो अच्छे हैं? हाँ, दो ही मेरे मेरे रां। हाँ। हाँ। मतलब पास पास में घर है आपके? हाँ। एक ही मोहल्ला? एक ही मोहल्ला में। अच्छा, आप सहदेव को भी जानते होंगे? किस वजह से वो अभी बादशाह के साथ सॉन्ग शूट करने गए थे? सहदेव कौन? अरे, आप सहदेव को नहीं जानते हो? सहदेव के भाई को जानते हो? एरो भाई क्या सहदेव? एरो भाई तो वो है जयदेव। ये? हाँ। अरे, आप इस लड़के को नहीं जानते हो? एक मिनट, मैं आपको बताता हूँ। यो थोड़ी है कई। हैं? यो कोनी, एरो भाई तो बड़ो के, आज तो आयो कोनी यार। बापड़ा इने मेली दो नानक सोरा ने टेटका में, वो तो वहाँ गयो, आज ढोढर आड़ी चली गयो। कहाँ पड़ता है ढोढर? यो यहाँ जावरा रा मुंडा आगे। मुंडा आगे किधर मतलब? जावरा थोड़ो पलियाड़ी आगे जाओ, वो आई जा। मतलब आगे जाना पड़ता है। हाँ। अच्छा, ऐसे बोल। तो सहदेव, सहदेव ही है ना इनका भाई? अरे दादा, जयदेव, जयदेव नाम है वेरो। बड़ो के होतो, अतरो बड़ो काई करे होतो, नानुक सो बड़ो के होतो। गलत आ गया यार मैं। अब गलत आ गया, तेरो मु काई करूं, थे आ गया। पण टीवी पे तो आ जाऊँ मु। अरे सही बताओ भाई साहब यार। अरे, अरे, कई वेरा पोथी पानड़ा बताड़ू थने, मु वहांज रहूं, घर रे मेरे। आप झूठ बोल रहे हो यार। काय बात झूठ बोलूँ मु? वहांज रहूं मु आको दन। आज आयो कोनी टेटा में, का इन बापड़ा नाना सोरा ने मेली दो, तू कह रो कदी रो भाई है, भाई है। तो जयदेव नाम है वेरो। पागल आदमी, इतनी देर से क्यों नहीं बोल रहा? हैं? तो मु तो टीवी पे आवान कर रो। अरे जानवर। तो नमस्कार दर्शकों, तो मैं टीवी पे तो आ जाऊंगा ने? मैं भाटा मार दूंगा तेरे में। तो नमस्कार दर्शकों। ले जा यार, टीवी पे थे यार। अरे तू जान ले ले मेरी, जहर दे दे, जहर। तो नमस्कार दर्शकों, जैसा कि आप, सॉरी। तो नमस्कार दर्शकों, जैसा कि हम जयदेव के गांव आए थे, जयदेव से मिलने, बट जयदेव तो मिला नहीं, उसको ले जा यार, थे टीवी में एक दाण बता दो खाली। अरे मैं ढोढर चला जाऊंगा। तू समझता ही नहीं है, चुप रह। तो नमस्कार दर्शकों, जैसा कि हम जयदेव के गांव आए थे उनसे मिलने, पर जयदेव तो नहीं मिले, उनका छोटा भाई वो भी नहीं मिला। तो वीडियो को लाइक करो, शेयर करो। मिल गया, मैं मिल गया। अबे कोई मिल गया वाला जादू, चुप। तो दर्शकों, वीडियो को लाइक करो, शेयर करो और चैनल को सब्सक्राइब करो। हम निकले हैं जयदेव की खोज में घर से, तो हम आपको जयदेव से मिलवा के ही मानेंगे। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, अगली वीडियो में हम आपको जयदेव से मिलवाने वाले हैं। इस